Mano lah dek tadi latak. Den, deh, urang baduo nan uwan-uwan tu dak tibo deh. Tu nan ka lai laku di panguah nan gah. Ko PMPM lah kan tibo lo pambayaran. Simpan pinjam lah kan mulai lo tutuik urang lai, urang dak nyo dak tibo siko dah. Apo le caro le. Ulun je tibo le. Pak, mintak piti, Pak. Sibu, sibu, sibu. Ah, jan manyik-nyonyik jan di rumah. Sibu. Mintak kamang. Pak, mintak piti. Mintak piti, Pak. Sibu. Piti balanjo dek. Ah, lah kalau nak cari bicara lo ni. Apo kan idak, model tu dak ado bagi piti balanjo. Jadi, sorangnya di siko. Apo nak jadi, dak ado. Ada mangecek ko ni. Apo nak mangecek? Kadang-kadang kambiang musuh siko. Iyo lah, ko dak ado piti balanjo, dak ado, dak umur dia buat rumah, rumah ke bubuak, dak rumah ke dak makan dak. Dak, yo memang. Balanjo ko dulu. Harta ka mintak piti balanjo anak dak bagi dah dia. Yo memang dulu. Mintak yo, kapang mah. Pak, mintak piti. Apo kan idak dah ni tunggu tu. Ai, dah tu lama dek kau ni. Apo kan idak? Ada, ada, Bang. Kelebui warga kau mah. Tialah. Dak bertanggung jawab bini model tu ni. Mintak kapang pun tu win lah. Ke mano pun tu win lah. Lah, Pak, mintak piti, Pak. Lah, mintak lah ka mamak tu nah. Pak, mamak dak pala, Pak, dak pagi lo piti deh. Lai, lai. Tak ado deh, kau tinggal tu anak apa balanjo. Tak ado lagi rek dah. Oh, mau mintak lah ka mamak ni. Oh, ini lagi piti, ha. Sibu, Pak. Dah, dah, dah. Dak ado. Sibu, Pak. Nak cari buyu kau ngapa? Ada Pak, sibu. Ada kau, malam. Dak ado sibu-sibu, sibu, Pak. Kau malam dak ada ni. Dak ado dah, dah malam dah. Lapor dah. Pak. Malam, malam, malam. Dak ado malam-malam dah. Pak. Dah, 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 Pak Tawi. Dah, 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 jadi boni, jadi boni. Dak ado jadi boni sibu, Pak. Eh, nyonya, Bang. Musuh HP, HP bubuak di kaco motor ni. Ah, lah tibo urang nan kan di panguah, lah aku di panguah nah. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduaklah, Wan. Yo. Kau minum apa, Wan? Nanti lalu. Ha. Duduk aja lu. Ah, ya, duduk lu, Wan. Itu ada. Oh. Ada tolu ya. Ada tolu, Wan. Ya. Jadi. Tapi limo tolu dah. Limo, Wan. Ya. Ah, pok sebanyak tolu di, Wan. Kembang kek kuniang ah. Ini kuniang di nama setajap ini. Eh. Limo tolu yo, Wan. Nan putiah saparo angkek nan limo limo. Adi, adi. Kok dak ado sehat badan apo ari ko dah. Oh. Bapo aja ah. Rumah dek lepas ke sawah tadi. Ha. Ha, jadi itu langsung wak kiko. Di jam kerja lamo kito ngecek wak ko tibo. Dak tolok cari pangkalongan ni, dak tolok dah, Bos. Wan, nan dia bacari rumah nan bagak-bagak dek, Wan. Ko nan lembut, nan, nan lembut ado di siko, Wan, Wan cari nan bagak. Ko ha, teh tolu, Wan, dak dibuek dek. Awak lah lamo dek di Bangkinang, Wan. Awak kan centeng di Bangkinang je dah. Oh, bitu, Wan. Ada aja lah, gue ini sinyak lu duduk lu lah. Eh, duduk, Wan. Ya, duduk mau tahu lu. Balik, Wan, sudah teh tolu tu lah duduk lu aja. Wah, yo lu anu, anu. Ha, apa ado kena Wan tanyo kira. Apo dia, Wan? Masalah Ira jo uda Ira ni lah bapo? Ni lah selosi ka cori bapo? Oh lah, Wan, lah dak ado jinyo le. Lah kalua surek kuniang ah. Yo dak tolok le do, Wan. Ha. Yo bapo Wan di? Awak balaki lai nak mancari awak. Ha. Tu ancak idak Wan le. Wah, yo ado ke wah datangnyo rami. Lai rami yang balanjo siko malam, Pak. Kok di pagodang kode ko apo ngak itu tu, tuku-tuku iko di batu. Merah oke. Tu yo rancak bono di Wan yo lai yo kelai di. Dek ni Sani bapo beko tau ye Wan. Tak tolok lah beko dah. Onok-onok je kito baduo masalah piti ni sepele ni. Piti kan nak babunyi. Dak gai dah di Wan, Wan tukang dek alhamdulillah. Wan bono dak tolok kode urang rami sompik Wan di. Kode ko buak. Urang manggaleh lai. Mak, kini ado lo dah urang batanyo, gitu. Ai, dak janji jo urang ka nikah je. Iyo, lai. Dak ado deh, Wan. Mano ko janji lah, dari tadi mananti Wan lah, Wan. Ande. Bapo, Wan, dak? Anyak piti PMPM dak lo ado le dah. Untuk nyak simpan pinjam nan kena bayar, Wan. Piti dak ado, kode ko lah longang. Yo, pokok nomor Ira jan masuk-masuk nak datang Wan ka kode ko, tu sobuik etong mo. Ko beko dak tau. Sani di godang kolongan ni di. Godang ko ado kolongan. Itu lah. Bapo le Wan dak caro le. Mangkonyo ka sawah kini. Ah, iyo. Leh, bapo pun ke sawah. Awak domam. Kan pun ke sawah, boni lah panjang. Ilah, tabak apo je urang rumah. Bongi ka awak je lah. Dak amu deh awak domam, dak amu deh, koi-koian bono deh. Ko leh ado nang keliki sana gondem. Ha, yo dak betau mancik campak ke sana. Kok dak tau urang rumah weh je lah. Bapo jak ah? Dak ado domam nan dah. Dak tolok dah dek badan ke sawah. Boni lah panjang. Bapo ke pai ke sawah je ndak ke? Tu dak ketolok ke sawah tu? Dak ketolok awak ke sawah kak dah. Ah, lolok lah teh umatan. Apo tu, pintu ni. Jama-jama masuk ayam. Bawa ke dokter pun dah. Ah, yo beko lo. Yo beko lo balik di sawah den ko. Dingin badan ngek, ngek dingin so. Ah, yo pala ke umatan. Sok pintu sado mua. Ah, jadi. Aja masuk ayam. Jadi, ya. Ah, den pue lu. Jadi, jadi, jadi. Iyolah. Aku pai ke sawah deh, ancak pun caliak lagu Ira awak. Iyo lai, cando apo namo kini lai dak rami kan, kini ancak awak kin baginyo. Ancak pun ke Ira tu awak, caliak tu. Weh, bukan nak baju tadi, mano lah baju dek kak. Ah, ilah. Payah awak dek Ira, piti dak banyak, piti lah banyak pi dek. Nak baju. Adeh. Dah. Dah, dah. Lai dak bugang ni kau di apo, iyo lah, lai kan dapek awak pun. Yo, biaso je awak kalau lai tibo di awak, di omua tu. Kadang-kadang ado lo urang duk lupo do awak sakini buliah. Lai dak balawan situ lai buliah. Lai kan dak awak buli. Awak larok kini. Tengok lo batambah-tambah ai dak? Kamu dak tambah deh. Dari ciek nak duo awak. Dak ado bunga sikit. Alah, simpul ko ni. Belakang ni. Ra. Yo, Bang. Buek teh manih kopi susu ciek, Ra. Teh manih kopi susu. Apo nan golan? Dak masuk minta teh manih kopi susu, mano nan iyo? Mano nan katuju dak den malah? Kok kan teh manih kan dibuek, kok katigo-tigo dibuek. Iyo ndak kenal jo den, so den centeng kat dulu ye. Centeng apo? Centeng di Bangkinang lamo jadi centeng dulu ah. Centeng ari yo nunggu kandar nande. Ah, kuyo ah. Kuyo lah matiang amu-amu lah ke kepala serabotan. Nah, ambek dulu. Dek beko den aserang ari tontu den ke. Aserang. Nah, takut nak bergantung anguang kapotan. Ka Tiatok tan. Aserang dari teh manih, teh manih dari gulo, gulo dari tobu, tobu dari Aceh. Pun nak kentang tu aserang mulai. Asa lai ko, lai jalan mulai. Dukun godang naga. Antah barantah, alun baralun, lun ado dotor, lun ado mantari, mo lah jadi dukun ke. Tang lawan lo, Ren. Jemputan dari Sumatera Barat ka Riau, dah lu jadi centeng. Di mano, di mano Sumatera Barat, Jang? Ambo asli anak Lintau, ah. Dah itu kito bapo kini, den ka manggaduah Ira ko. Nanang lah dulu lah siko ampak, kurang masuk urang nanti. Boleh bapakai jas, Ren. Boleh bajanji jo inyo urang ke. Elok-elok lah. Tapi angek badan Ira, yo. Iyo, dak, Bang. Onde, tibo pirasat di awak nanti. Raso badan Ira ko angek di tu ko. Alah, dia mung tobi pon bonen nak mananyo-nanyo nitu. Jadi dong kan buana tulis itu dak jo awak tadi. Otak ayo. Kau main piti tadi kau kode ke? Yo piti yo, samo-samo piti tu, ndak piti nan mano, ndak ko piti lo kan. Ha. Yolah gagu awak dek nan ke mano nan ke di piti yo. Samo gua. Berarti kami lah bono-bono tadi, jana den kering buek kode. Ko yo le dak do nan lain dak lah. Dak ado doh, Bang. Mano ado nan ka lain? Ah, lai dak ado nan lain, jangan tau-tau keranjang lai lah. Ambo tadi turun je lah. Bapo lo ya, Bang, di awak bacari urang nan lai gak kobo dompet dah tek, Bang. Kok iyo lah muat yang, Dor. Ambo kapalo koto tan, kok mati lah sorang kubun, kok dia mati ang kubun, Bang. Bolah, itu ibu di nabagak. Lamo den centeng di Bangkinang 5 tahun. Ada itu minta janji dulu nyak, bon dia sudah lunya lah, suak. Nak bon dia sedang panjang ni. Selamat berbahagia kepada dunsanak di mana pun Anda berada. Demi langgengnya channel ini, kami mohon. Jangan lupa subscribe. Tekan tombol lonceng untuk mengaktifkan notifikasinya. Like. Tekan tombol jempol ke atas. Komen. Tinggalkan komentar positifnya. Dan terakhir, jangan lupa share. Dan bagikan sebanyak-banyaknya. Bangkitlah Minangkabauku.